Ila na isono isu ilĩ. Nũkwenda ũmaanisha, kana wenda ũmaanisha etha vena ũtongoi mũthũku? Ũtongoi mũthũku ndumaa kũla kwĩ leaders. Nũkwenda kwasya ũtongoi mũthũku umaa kũla kwĩ ene nthĩ? Ũtongoi mũthũku umaa kũla kwĩ ene nthĩ. Na kawaida ya dunia ĩno, masakũaa mũno nũndũ nĩ corrupt. Nake atongosya no corruption ũsu. Ona Ngai ndanenganae veva. Mũtongoi ũyũ ndesaa ũkwata ka idea kaũmatethya. Ũtongoi umaa ĩtunĩ. Lakini alika through corruption, Ngai aye mũmũnenga favor. Mũkona ata ũtendaa ũmũtethya, lakini nĩwendaa ũmũtethya. Kĩla kĩvo nake ilindwa metho. Nĩkwatĩ wĩsĩ Mbivilia, unafungwa macho, nũndũ wĩ corrupt. Na ndwĩ na wendo. Ilindwa metho, unatembea kwa giza. Mũtongoi wenyu atembea ngizanĩ kĩvindunĩ. Ndakesonewa kafeva, kana kavati kamwangũkĩle kuma serikali nene, kaewe, "Haya, wacha tujenge hii mradi mkubwa kwako." Ndakesona kĩndũ ta kĩu. Nũndũ mwasakũie mũndũ nya, ũla corrupt, nake aumĩtye mbesa nesa vyũ. Ndinasya kana ala maumĩtye mbesa nĩ athũku, maumya mbesa no sawa, mataumĩtye mbesa no sawa. Kĩla kĩvo, atongoi ĩla twasakũa, mũno mũno tũsakũa ala mekumya mbesa kwa wingĩ. Na tũitia ala me aseo, ala mena idea ya ũtethyo, o vau nthĩ. Na nĩngĩ nĩw'o kũilyĩ. Na kũendee na kwĩkala ũu. Ndikwĩie ndũvĩndũa nthĩ, ndũvĩndũa nature. Nature yu yendete ũu. Na no nginya kwĩtha kũilyĩ ũu. Ũla wĩna kasamũ nĩwe ũkwĩkata. Nũkũvĩta. Ve na nzĩa mbingĩ mũno vu sya ũkola. Ndisa kũiweta openly kĩseveni. Nũndũ nĩsyĩsĩ personally, na ndwĩw'aa ndũtangasaa syĩndũ ingĩ. Nĩũtangaasa isamũ ingĩ vaa yu, ũkethĩa kwakwa vaikomeka. Wewe. Siasa hii. Siasa ni anyanya makwa very smart sana. Kivutha Kibwana, na number one. Jessica Mbalu, number two. Ũla ũngĩ nĩ Mwengi Mutuse. They are very good friends of mine. Nĩnenda ũmanya ũndũ kuhusu politics. I just say, "Hey, we, vaidi ata va? Twikomana." Tũyĩongewa. Oh, okay, okay. Ndiendea na kuima nyo. Maikũnenga secrets. Kuima kĩmang'wazo na kũnenga ũvinya. Do this, do this. Nũndũ naĩwie vambĩa yo. Kivutha Kibwana ngũlya, ũvalũkile ya mbee, namwĩa ĩĩ. Ambĩa nyina avalũkile maingĩ mũno. Na nesa ũkwamũka. Yeah, nesa ũkumĩla. So do your best, na ketha kwĩ Ngai, ũkavĩta. So, siasa, kĩla kĩngĩ ngwenda ũkũlya. Nye kĩvĩla kya MCA, ona kũtw'ĩka andũ aingĩ membĩaa yie, ndũkeke ũu. Kĩvĩla kya MCA nĩ kĩseo. Kĩmbesa. Kĩmbesa. Kĩmbesa ata na ningĩ ma CDF, ninyu mwapungua. Wapi, yaku. Wapi? Ii, ũvai mbesa. Ũkekesa kwĩa ngili ĩte. Ngili 80, na wĩkĩlye ũmalũko kwaku, ĩwa mheshimiwa, kana ĩkalũngilwe sukulu. Naku ndwĩtala ngoo nzeo, ũmĩnenga ngili ilĩ. Ĩĩ. Ũkekesa wĩa kuma Monday, mpaka mwei ũthele. Ngili isu ite ndũtielaa kĩndũ. Na wekala nthĩ yu tũkai ũtelinĩ, we mheshimiwa, ndiĩva mbĩlũ. Nĩ vata, nĩ vata na nĩ na mheshimiwa. Mwĩvya na mheshimiwa. Nĩ na mheshimiwa. So, ya ite thousand, siĩkala, sithela. Na ĩndĩ nao vaya, mbaya ũlatĩti mbesa. Ũyĩsethĩa. Kwĩthwa makomi, kwĩsethĩa kĩla wĩsĩ ũthiũne ũndũ nakwata. So wĩsethĩa pena corrupt. Kũyema isoni tethia andũ. Ya mwisho, ũkavalũka kĩvĩla, no ĩthyo ithĩna, na wĩna andũ maũmenete, nũndũ monaa waile ũthwa wa matethisye. Na masya wĩ mheshimiwa na kĩvĩlanĩ, mo mayĩũtethya yu, ta yu. Na wĩvu. Ũvalũkĩte, na ũkatiwa mũsyĩ. Enda maisya andũ aingĩ mũno mavalũkile ivĩla. Matw'ĩkaa poor, ngya vyũ, nthũku, naĩ nthũku vyũ. Mbesa syake, nũndũ ena ngoo nzeo, syaĩsawa na andũ aa. Lakini wĩthĩa ianĩte ila ũtonya ũmanenge. Na mũno mũno nĩ alo, nĩnawasya. Na tondũ wĩna ngoo nzeo, wĩkata, wĩtethya. Mpaka ũyumya syaku vengi. Ta mũthenya ũngĩ, nĩngũlilikana Professor Kivutha Kibwana. Aimbĩa akĩta ũkova. Ai, kũva mbesa sya ũtethya andũ. Akĩta ũkova. Na eke sure akĩtia ũkova. Eiva. Ndiwete mbesa siana. Eiva. Mbesa sya ũtethya. Nũndũ we, nũkwĩw'a ayenda ũtethya. Lakini the money is not there. Lakini ndena mbesa. Ndena mbesa. So, yu kĩvĩla kya MCA kĩũka kwanangĩlwa. Nĩ ndiasya nĩmenolika. Nĩ ũndũ kĩina mbesa nzeo. Lakini nĩngũsũanĩa yĩsũanĩa yĩngĩ. Ĩĩ. Alotavya ndeto ya mũthya kũla kwĩ andũ ala ma ward yaku. Wĩ watavya watwĩa ũngamĩte ward yaku. Thange ward. Thange ward. Ambo matavya kaũndũ, matavya kaũndũ. No, kwa siasa isu ũkĩte. Siasa isu ũkĩte, matavya. Kana nũ, kana nũno ye. Ai, andũ mayo ma Thange ward. Yu twĩthĩane. Ĩĩ. Unaweza ile yangu mnasya ndina tupesa. Oyu, oyu naona mbesa. Ndina tupesa. Mbesa nĩ nasyo. Meambĩĩa kũkũnĩa simũ oyu. Vaina thĩna. Mũndũ ale mbesa. Ĩĩ, nĩngũona imwakũna simũ. Ĩĩ, mambe kũkũna simũ. Kwa kumbe, mbesa si vano mambo ma mũsyĩ. Yu tuikũna campaign ĩla ĩngĩ. Ĩĩ. Vaikethwa acha kwasya iyo. Nini bibiti. Ĩĩ. Ngakua, ngasingila mbesa kũsingila. Mbesa. Nũndũ inumbanisye. Yes. Ona yu campaign ĩngĩ osiambi wone. I'm very smart sana. Nĩ na matavya, nĩ na matavya na mea, mendo kwata mbesa si vakuvĩ twetelete isu sya kusia siasa. Nĩ navoyie Ngai mũno. Ngai namwĩa nona mbalũkile kĩvĩla nĩ ũkosa mbesa. Ai na twamina campaign yo. Na kwata favor. Nauma, ninaekala Umoja. Nauma Umoja naekala Karen. Ah, ngoja, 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 ngoja. Ngoja, ngoja. Hey! Wauma Umoja. Ngoja, wamba kuungama siasa wavaluka. Navaluka. Na watumia mbesa ile unayasio. Na yu wasioka after siasa, wasioka ingi, Ngai akwĩkĩa chama. Veva mwano. Wauma Umoja. Nauma Umoja. Wathi Karen. Na i Karen. Nona? Yu vala nathi Karen, inathekasya mwana ũngĩ wĩtawa Mũtie Kĩmũyũ, ndimwĩai. Ai mũtũi wakwa nĩ Kĩvutha Kĩbwana. Nona vaya Don Bosco? Ĩĩ. Kwa Kĩvutha Kĩbwana ĩna vau ĩũlũ. Ĩĩ. Na kwa Jessica Mbalo tiwa vau wambatĩte. No vau wambatĩte. Ĩĩ. Kwoou atũi makwa nĩ asu. Kĩvutha Kĩbwana. Jessica Mbalo. Kwa Ruto tio na vunthini. Ĩĩ, nona vau. Kwa Raila tio na vunthini. Ai. Kwani ndio? Nĩ mheshimiwa, mheshimiwa, vote na mheshimiwa. Ai. Lakini isi veva sya Ngai. Ndia sya ile na ngina kuna kitana wala. Nĩ veva sya Ngai. Na kwata mbakanya nyũmba. Yakwa yaikala. Yes. Itena mathina maingĩ. Ĩĩ. Na nĩ kwa tio vatilo tu maũndũ tuini. Ĩĩ. Yonthe nĩ ndo title deed with yakwa. Ĩno certificate, nyũmba ĩtw'ĩke yakwa. Na nũtw'ĩkie mheshimiwa, nũtw'ĩkie mheshimiwa, yu manya wambie, twambie kũkũnĩa simũ, ona twaũtũmĩa simũ twakwĩa, mwana waitũ, mwana wakwa nĩwalũngwa sukulu. Tafadhali mheshimiwa mwa, ndũkambĩa ndwĩ na kĩndũ. Tũma o kĩndũ, ĩkenda ĩse kĩndũ. Nũĩsĩ kĩndũ, nĩ ndava sya andũ. Mũndũ ate mũnafiki, ate na ũnafiki. In real, ketha nĩ kyaw'o, mbesa isu imbaĩana ona anatũmĩa mũndũ ũsu. Yes. Lakini ũnafiki, we, ai mũndũ wa kĩlavu. Nembia vanu isi na wasi. Ve suva vanu. Na wasi kĩveti. Iyo nĩ ila mbesa syakwa. Isu ndisyonaa. Lakini ila we, kyaw'o nda, vate ũnafiki. Wĩw'aa mũndũ namwe, "Ah, sawa, etela saa ilĩ." Alafu I get money. Now, tunene ũtangĩĩo. Aini aingĩ ma dance, kana aini maingĩ ma benga, ti endangi ma kanisa. Ona kau mũndũ ũkwĩtwa, ve rafiki wakwa wĩtawa Mashimo. Ve rafiki wakwa wĩtawa Mashimo asasya na nye nĩtawa Mũtonyi wa Maima na nĩ mũtangĩ. Lakini wonanga kanisa ti jamaa mũthũku. Lakini we wĩoneka ũtangĩĩo nũwosie ta kĩndũ serious. From the start, ndia kuma mwambĩlĩlyo wakwa, paĩ na ũndũ waĩ nthĩnĩ wakwa. Na yu nĩneena yu nĩ kĩ nthĩnĩ wakwa? Neena yu, neena. Eka yu nthĩnĩ wakwa. Na ũndũ ũsu wĩ nthĩnĩ wakwa, sikujua. Nĩ kenda nũka nambĩo nĩvĩndũke nĩlike music-inĩ ya, yani nĩtangĩĩwe. Nĩsĩlĩte maũndũ kadhaa, maito mũno vyũ. Lakini ũkethĩa nũkwona ũndũ ũũ kwa kweli ti nye nĩsũvĩa. Kĩndũ kya mbee nĩvĩtĩte ajali syana itatũ. Na ajali ya kana ya kwĩkĩwa sumu. Na syonthe nga succeed. Ngatoboa ngetha nĩ alive. Nona? Wĩkĩĩtwe sumu? Ĩĩ. Na ngatoboa. Na ngatoboa piũ. Ngaema ũkua. Ndakĩtalĩ akwa akambĩa, "Aiya. We, ĩno nĩ serious, lakini." Atavisye ala mandwaie sivitalĩ. Amea, "We, ena poison mwingĩ mũno nthĩnĩ wa nthakame yake, lakini eka tũ try." Na sivitalĩ ĩsu ya sivitalĩ nini. Akĩtwambĩkĩa nyo glucose. Ambĩkĩa glucose. Twaile syĩkĩwa kw'o. Lakini amea, twamina nĩtũmũtransfer, no nginya ĩthe sumu ũsu wamũvĩvya. Nona? Aĩ na sumu wamũmbĩvya. Na na recover after 3 days. Twasya after mũthenya ũmwe naĩ nĩ recoverie nokela nasalũkya namanya kũla nĩ na noka sawa. Lakini nekala sivitalĩ for 3 days. So maũndũnĩ asu onthe navĩtĩa challenges. Ila ingĩ nĩ sya ajali. Nditi ya ku explain ya ajali isu nũndũ andũ nĩmasyĩsĩ. Na nakwatĩte ajali itatũ. Aya, na yu vai ĩmwe yaĩ sensitive mũno. Na nakomie. Nekala ta nakw'a. Tũkwĩtawa mũndũ kwĩtha in coma. In coma, yeah. In coma ĩsu nĩyo, ona ũmũnthĩ nĩlilikanaa ĩla mwĩw'aa ndi andũ nĩmũtangĩĩe kana ve ũndũ wĩ nthĩnĩ wakwa, kana ve ũndũ nĩsĩ kuhusu Ngai. Nĩw'o nambĩĩsye, story ĩsu namĩlilikana vau. Nũndũ vala navikie, mwana mwaitũ, navikie kũndũ neethĩa andũ taku yu. Andũ taku. Na weethĩa yu twĩea ngewa sya story ila tũkũea, ti ngewa ii sya kũũ ĩũlũ wa nthĩ yu. Andũ asu meneena ndeto nini, mũndũ akaekana naku, akathi shughuli syake. Lakini aingĩ mokaa mai complain vala nĩ maimbĩa, we nũkwetye, nũwaĩlĩte wĩthwa ũtethetye syana sitũ. Nona, me complain, yu, wethĩa ma complain ya maindi na ngou, wĩthĩa ngũũthĩka. Wokie mũndũ ũngĩ ambĩa, we, ekomakia ana andũ menyu, na story ĩno nĩmĩwetete mala maingĩ mũno. Ekomakia ana andũ menyu, na kethwa nĩmaũthĩnĩie mũno, ũkĩlya kw'oko, wĩtie Ngai vinya. Aisye ou peke yake, na ĩla nookĩlye kw'oko, na fly ou. Ndĩ in coma, na fly nĩilyĩ color blue, blue, yeah, nĩilyĩ nĩnengĩte dust coat ya blue. Na vala naendie, nookie kũamũka yu sivitalĩ, naamũka nambĩa kwona ta nĩ ngomete dormitory ya school. Lakini nĩ sivitalĩ nĩ vaitana mbingĩ. So na recover, na recover. Na andũ ala maĩ vu sivitalĩ, ainyakwa na andũ angĩ, mo mena nĩngwĩte nthĩnĩ wa in coma. Ve reaction neekanasya. Monaa ũndũ kũkw'a. So, naetie ĩvuku, namea, "Etie ĩvuku nĩandĩke." Nũndũ neeiwe, wauma vaa, enda ũkone Father Ndolo. Father Ndolo aĩ wa Kĩnyambu Parish. Ũmũtavye wĩa ũla tũũnenga ũthũkũme. Na wĩsĩ nyie, ĩla nĩ vau ndinamanya nĩ wĩa wĩva, nakĩta kwĩwa waĩle ĩtha ũthũkũmĩte wĩa fulani. Na noka navindũka. So ĩla naendie natavya Father Ndolo. Father Ndolo wethĩa nake nambĩa, "Nĩmanya nĩ wĩa wĩva." Hata mi sijui, lakini ambĩa tũvoye. Na twavoya, Ngai akakũvuanĩsya wĩa wĩva ũla ũthũkũma. Yu nakũlya kwa kweli ndyĩsĩ Mbivilia ata. Ona secondary ndyasoma CRE, nasomaa social ethics. So Mbivilia nditonya ũkũotea mũswa ona wĩva, wethĩa ndyĩsĩ Bible. Kabisa. Yu wethĩa nĩkũlya nĩ wĩa wĩva ngũthũkũma. I don't know. Nakũlya nĩ wĩa wa siasa, hapana. Nĩ wĩva? Naethĩa ona wandĩsĩ. Naendeea na kũvoya Ngai, na kũvoya Ngai. Lakini nawa, na vitina kidogo. Yu nenda kũkĩlanga tũ gap kidogo. Ngwete in reality. Twaka tavika vandũ. Nathokewa nĩ nyau. Nona ũla mũmwĩtaa Yesu Kristo. Yes. Mimi nimemwona. Yesu. Very early in the morning. Yesu. True. Ailyĩ ata? Thikĩsye. True. Very early in the morning. Vaa saa 11. Vaa wĩthĩa andũ mayenda, mayamũka vakuvĩ onthe. That saa around ndatĩka ta 30. Vo noona nyau, a black wingu, ĩtu yĩu yumĩte na ĩũlũ. Na wethĩa yũkĩte nĩ vena nyau, vena ndeke syĩkwĩsya nyau, scats. Wethĩa ta kwĩ kaũ. Na newa ũmwĩtho wa nthĩ wĩthaa wĩlĩ ata wĩlĩo. Alafu ĩtu yu, yu nĩ ũtavĩtye true story ndĩkĩa Ngai. Ĩtu yu yoka vaa kĩtandanĩ nĩ, na yekala vau, lakini wethĩa nthĩnĩ wa yĩtu, yĩĩ ti ĩtu yu. Vaa katĩkatĩ ũu, ve mũndũ. Ve mũndũ exactly. Nditonya ndũmbĩa nĩ ũsolele visa wake, lakini alikuwa mtu na angambĩa wĩ rafiki wakwa na angwatata na andilikania ambĩa, na nĩndilikene inyia yaku ethaa vaya Catholic, ĩtũmwĩsĩ ethaa Catholic. Nona? So by that time, navindũka ĩngĩ. Ya nakũlya, "What is going on?" So nĩsĩlĩte through maũndũ asu kwona maũndũ mena vinya. Mpaka o yu, ndikakumya kaseti kavĩtie. Still, lakini yu ndineona visa wa mũndũ. Nĩnakĩtie kwĩw'a sauti na ambĩa, "Nĩ ũnje vaa ĩtina waku." Namũkũlya ata ambĩe, "Ndiũlilikana ĩla ĩngĩ Jumamosi, ndikwĩa wĩ rafiki wakwa." Namwĩa, "Nalilikana." Yu ndi nthĩnĩ wa nyao. Dream ĩsu, nalilikana, ambĩa, "Wĩ rafiki wakwa." Ambĩa, "Enda ũthũkũme. Nenda yu ũmbelewe ũtangĩĩo wakwa vala ũvikĩte." Nakĩla maũndũ maingĩ mũno meti mavu katĩkatĩ. Lakini ambĩa, "Enda ũthũkũme." Na namũkũlya, "Nĩĩtha ndiĩtwa ata?" Angũlya, "Wĩtawa ata?" Namwĩa, "Evangelist Daniel." Na asu ũngĩ ambĩa, "Aya." Anĩsye, "Aya. Aya, teu." So namũkũlya, "Nĩthi ũthũkũma ndiĩtwa ata?" Tũkwenye nĩ mũkũni wa mbandi, nĩ nzokolo. Na namũkũlya, "Nĩ ũthũkũma ndiĩtwa ata?" Angũlya, "Wĩtawa ata?" Namwĩa, "Evangelist Daniel." Ambĩa, "Aya." Namwĩa, "Nenda ũkwona." Ambĩa, "Nĩ nyie ũ vaa ĩtina waku." Imagine, nang'ang'ana ũu, nĩvĩndũke nĩsisye. Nona, ndikomete ũu, nĩnakomete ũu. Vaa nĩvo mumĩlo, ve vasia wa kĩtanda yu. Ngomete yu, nzyaĩtye the other side. So, nang'ang'ana, yu kaĩ kumbe nĩngĩ nĩ nthĩnĩ wa spirit. Nĩ nthĩnĩ wa kĩveva. Nang'ang'ana, ambĩa, "Nĩ nyie ũ vaa ĩtina waku." Na ndiũkova tango vĩndũka nĩmwone, ambĩa, "We." Na wekata, ũyathi. Navindũka, nĩneethĩie, o ũndũ nĩkomete, nĩvo nĩkomete. Ndinavĩndũka kĩmwĩĩ, nĩmwone. So, na wĩyathi. Otherwise, oyu, nĩngũtavany'a ndeto ya Ngai. Ndi mũkũni wa ngitaa atale. Nzamba ya ũkinya. Ĩĩ, nzamba, mũsokolo. Nĩngũtavany'a ndeto ya Ngai. Na nĩngwĩka tũmaũndũ. Nyie mwene, nĩngwetie kũja na request. Vala wĩ, akeka. Nĩwambelewa. Yaani nĩ ta, ve ũndũ ũla wĩ nthĩnĩ wakwa, na ũkĩte kumĩla. Na mashambiki, ve wathi ngumya nĩwetĩkyo. Na nũndũ Ngai ndakatĩĩawa. Na ndũtonya ũmanya avangĩte ata na avangĩte ndi. Ndiakwĩa ndĩsĩ ũ wĩa nĩ wĩva. So, lakini namũ request, nĩwetĩkyo na eka ũndũ ngwenda. Mpaka nyie ngasaanĩwa, ĩĩ, mbona nĩw'a ata? Lakini ũkethĩa nĩ sorry, realize ta, na after one hour, ngethĩa, mbona kĩĩ nĩkyo nĩwetie? Na imefanyika. Exactly. Vate ma delays. Kwoou, nĩnditavya ethukĩĩsya makwa na mashambiki. Ĩĩ, mashambiki. Ve vandũ Ngai ũndwaĩte, na nĩenda mũmboye, tũmanye nĩ va. Nũndũ nditonya kwĩyĩandĩkĩa ngamwĩa, ũnĩ tũkomanĩe kanisanĩ, nĩmwĩke huduma. I don't know. Na kĩla kĩngĩ noonie, nĩtwakilye twĩ mbandinĩ vandũ. Neta mwana ũmwe aĩ mũmile, aina akasya, "Ũũ wĩ mũyo nũmbũaa." Asũngĩte. Aitye, "Mũyo nũmbũaa." Ĩĩ, mũyo. Ĩĩ, akwetwe kwa nĩ Napoleon. Akakunda, "Nzokolo, ũũ wĩ mũyo nũmbũaa." Akasũnga avalũka, akokĩla. Na ĩla wokĩlile, namwĩthukĩĩsye, "Nĩ kenda mũyo ndũkakũae, voya Ngai." Na ndiaĩ namba ũmanya kana nĩ nthĩnĩ wa nyaũ, huduma, kana nĩngũthũkũma huduma. Namwĩa, "Voya Ngai." Nakwa tyo nanyw'ĩte saa isu. Namwĩa, "Voya Ngai." Ũndũ ũkambĩla kwĩw'a mũyo ũkũaa. Na mwana ũsu ũnĩ yu, ooka yu erĩla, ambĩa ũnambĩĩe nĩkata. Namwĩa, "Ũvoya Ngai yu." Namũtavya kĩ nĩ nthĩnĩ wa veva mũseo. Namwĩa, "Nakwĩwa ũvoya Ngai." Mũyo ũndũ ũkambĩla ũkũaa. Na mwana ũsu nona o just kũmwĩa ou, ana ndiabandĩlĩka, oyu e na nduka. Ndiasya nyie namũtabirie ethwe na nduka, lakini maisha make amavĩndũa. Aeka kũya mũyo ũmũaa. Anaĩ mũchongi atali, noloke. Yu ambĩa, "No, nĩnyusaa." Lakini o kanini. "Nĩnyusaa ĩla ve na vata wakwa wa ũthi ũnywa." Lakini nĩnatũngĩie mawĩa makwa. Nasya, "Mbona, alafu, so nĩkyo ngwasya, nĩngwetye kwona." Ondie kondo, na mũndũ aka succeed. Lakini ti ati kũthi ũmũvoyea. Nĩ yambĩa kwĩa, "Receive, receive." Ai, Yesũ nĩ nona, ai, hapana. Lakini hivi, one on one, ketha nyie navevewa newa mwĩe. Nũĩsĩ kũvevewa ĩ, ngenda mbelewe, kũvevewa ti ati wĩw'e ma feeling. No, zile hisia zako, wĩw'e mũndũ tei. Yu wĩthĩa wamina ũkombolwa in spirit, veva ũkaũlika. Ĩla watw'ĩka mwĩtĩkĩli kana Ngai aũnyuva ũthũkũme wĩa wake, alikaa nthĩnĩ waku, na ũithũkũma kwa niaba yake. So no nĩũnene ndeto sineenetwe nĩ Yesũ, nĩ veva mũtheu ũla wĩ nthĩnĩ wakwa yu. No atũmĩe nyie nganena ndeto sikaũtethya nyaũ mũndũ ũsu. So no nginya yu ketha wĩ mũsakũe no Ngai. Yu nĩkwĩanana nũndũ nyie nĩsĩ, nũndũ ngũelewa. Ngai aũnenge wĩa ũsu ũthũkũme. Nũvikaa vandũ we ũkona mũndũ ũkamwĩw'ĩa tei, na ũyĩw'a, "Ai, Ngai, huyu afanye hivi." Na wathi ũmũtavya, ti advice wamũnenge ta human being. Ndũnamũnenge ũtũmĩte kĩsomo, wamũnenga ũtũmĩte veva wa Ngai. Na wamũtavya, nake ketha Ngai nũkwenda ũmwokoa, ayĩw'a. Na ayĩkata, ayĩyumya kĩndũnĩ kĩu. Na mũikomanĩa mũtani. So I have done several na andũ angĩ kadhaa kadhaa, na ngona ũmeo successful. So nĩ mashabiki makwa, ve ũndũ nĩona w'o, na nenda mũmboye. Nathi nethwa nĩ successful, na Ngai aitaiwa. Nĩkenda ketha nĩtha nĩ successful, nĩsĩ andũ aingĩ mũno makwa maendee ona kwa. Nayo mwe naĩte. Akwanza ngaũtavya, nona ũmea manaitiwe nũndũ ũnyoke. Wasiwasi na Mũsumaa. Azuma inanzi ndi tonywa. Ava kwetela. Ava kwatelela. Kwatelela. Mashabiki maitũ, mashabiki ma Ekai Tũneene. Tũneene sana mũndũ kwĩtwa Kinyambu Boys Band. Na imunye mashabiki maitũ ongi mũlilikanya, by the way? Nĩ mũtavise na mwaya ni Ekai Tũneene twĩna some good news. Good news ni siema mbaitũ, mwĩyo wa kelĩ. Etha ve mbesa ũkwenda. Mbaitũ mbesa, twĩna mbesa mbingĩ mũno. Na mbesa ũikwata ata? Through Lotto Moto. Na wenda ũthaũka Lotto Moto, by the way, ũthaũka ata? It's very easy. Osa simũ yaku, dial *570#, nĩkenda wĩse kwĩthĩa mbaitũ nĩwalika katika kĩndũ kĩĩ kĩothaũka, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwakwata mbesa. Mbesa nĩ mbingĩ, mbesa nĩ mbingĩ mũno, na wakwata ũtona ũndũ twĩ twakũtavya mbaitũ, ndũkolwe nĩ ithe twĩ na mũndũ ũkwĩtwa Kinyambu Boys Band. Tũtũmĩe kĩndũ vaa, nĩkenda wĩse, nũkwona twĩnyuo tũw'o. Ene mashabiki maitũ, tũendee nesa. So ava kwetela mũndũ ũkwĩtwa Mũsumaa na Wasiwasi. Aũme asu menaĩ makumya maũsindo ũkundũke. Me vaasa mũno, kũya namba 30 kĩndũ. Mwana ũkĩ ũla nĩnywĩte? Ũkaumwa nthĩ yu. Nũvingwa connection ya mũlolongo. Tũwaisya spirit twa vaa River Road. Yes. Nĩkusũsya. O tu nĩ vandũ na shilingi 70, ndi si 70, kai 50. Nĩkusũsya tũwaisya spirit twa River Road. Na connection ya mũlolongo, na ilavu thanthatũ sya Kangundo Road na Ngong Road. Kuma 06 mpaka 20, mwa myaka ĩlĩ yĩtina, vala spirit syaolekeile yu, 2 years back, nĩnatonyete nyamũ ĩsu yĩtawa beer. Pio, pio. Kunda. Kabisa mũno. Na nyie naĩ na veva, nũndũ nĩnakĩtaa ũthoewa mũno. Nĩneethĩawa na mbesa, nũndũ naĩ mũĩ. Yu ketha nũthoewa. Ndũnatũmĩa mbesa syaku. Na ngĩtwa ũthoewa mũno, andũ manaendaa kũthoea mũno. Pio mũno. Manaendaa kũkwananga ĩtema. Pio. Nayo natonya. Lakini Ngai okambĩka ata ambumya vau. Nĩkomboa. Yes. Kwoou nĩnonete anyanya makwa aingĩ mũno maendee na the same spirit. Mũndũ ũnaĩ na kĩndũ kĩseo, ũnaĩ na malĩ nzeo, na syĩndũ nzeo, akalika ũlokĩnĩ, wambĩĩsya atoko na talesha. Talesha, ũkambĩĩa ũthũkũma. Kwanza mwana ũngĩ waĩ na hardware. No akana avika wĩanĩ, ngona osa kawainisa kapau akakunda. Aiĩte ka chrome vau. Ka chrome vau. Ana nĩyo design ĩsu ya ũnyombolana no akatu aithoo twĩlĩ. Na ena hardware nene vyũ Nairobi, Kangundo Road. Aithoa twĩlĩ, anaende yu ĩla hardware yathela, yaminwa nĩ nyau. Nĩ the habit. Na ambĩĩa ũkyongea mĩlavu sokonĩ. So, nũona, alikuwa rafiki yangu, lakini atwa ũnũ ũloke aminwa. So, nyie nũndũ nĩna experience, aĩ nĩsya na no makwa ingĩ vyũ. Maendee na kwa, ĩla Ngai ũkũmbĩa, start your job. Yes. Nyie nĩkwate na ndaisombea nĩ start. I know what I'll do. Na minority mũndũ wakwa nethĩa nũũ waĩte. Nyie, kũtũmĩa vinya wa Veva Mũtheu. Namũtavya, nũkwĩw'a. Na yu ngũkũlye, mũndũ ũkwĩtwa Kinyambu Boys Band. Twasye ũmũnthĩ, wĩna mashabiki maku. Mashabiki maku, ala ma kĩnze. Saila wĩna, saila ũkũna wathi kũndũ kwĩthĩa ithu mashabiki maku kwanza twĩkoma. Twĩkũlya Kinyambu akavika stage saa siana ata. Yu ĩla ũkũka change, twasye maybe ũlike katika ka gospel wambe ũtũkũnĩa gospel? Mashabiki ano ma benga kama bia ba. Nĩko twĩngĩvĩte. Akamũtavya kĩndũ kĩmwe, ve vandũ vangĩ nonaa o vaendaa naĩ. Atavany'a twĩ namo. Maemeiie mathambaũnĩ. Vaya mbee mathambaũnĩ maemeiie vu na makanisanĩ. Nĩyo Yesũ aitũma atũme make ameiie, "Mũikathi Isilaeli." Nona? "Na mũikathi nyũmbanĩ sya Lawi." Endai kwa mataifa. Kwa mataifa na andũ ala maĩte. Kũu Yesũ ndenatũma na kanisanĩ, na ĩlondu yaĩte ĩyĩtũnga mũsyĩ. Yĩ kĩthekanĩ, na ĩtata yĩ kĩlavu nthĩnĩ. Nona? Yĩ ĩlondu nĩkwĩsa kwĩyete kanisanĩ, ũitavya ndeto yĩkw'ĩ. Si uende utafute. Lakini atavany'a maitũ maemete kanisanĩ nthĩnĩ. Nĩkwĩthĩa kya vaya. Nĩkwenda ũthi club. Ayenda ũthi vau. Nĩkwĩthĩa mayenda kĩla kĩtindonĩ kya, kĩkalonĩ kya lathe. What are you doing? Ndũthi ũmanthe malondu ala maĩte, ũmatũnge vaa kanisanĩ. Nona? Nĩkenda ũmatũnga kanisanĩ, ũmatavisye ndeto vau. Na ũyĩkala mũno yũmantha. Ala wona imo kanisanĩ, eka namo. Asu ndũtie ũkamanthe ĩla yaĩte. That is what we are doing. Na nĩkwatye nĩ na experience ya kwĩka ũu. Nĩ nĩngwetie ũthi ngekĩa show ya band. Mũkalika, tũkasũnga, tũkasũnga, nilye nenyu vau. Tũkasũnga, na ivika saa fulani, ndivĩndũa my mood. Na mood ũyoka kwĩna gospel. Na andũ maikwetye ũlea. Kwanza ngwetie ũkũna ũkambe. Nĩ Ngai ũtasindawa. Ngai ũtasindawa, ona kũla kwĩ maliko. Nĩ Ngai wĩsĩ kũlika. Ũkona mũndũ atiavia. Nĩkwĩtha nĩ Ngai. No misiĩte kĩndũ kĩkwinau. Mũndũ enda kinya kanisanĩ. Lakini no misiĩte kwĩka kũ praise Ngai wake. Na yu nũtonya ũmwinĩa o ũu ũyona ta ngũĩ, kĩveva, akatheewa nĩ vinya wa Ngai, ũkamũkomboa. Ũnĩ kwakya, akaamũka asũanĩĩte kĩndũ kĩngĩ. So, ketha ĩnathi show syakwa, na nyingwetye ũtangasia. Kabisa, ketha we wĩsĩ, wĩ mũthũku ng'a. Ndwenda wĩw'a Ngai wetwa. Ndũkalike mbandi ĩsu. Ndũkoke. Nũndũ wooka. Nũndũ Ngai ndalea ũwetwa. Ndaema ũwetwa. Na ũkwetye ona twaina, saa ingĩ kwanza kwĩ andũ angĩ mainaa praise and worship kũu ilavu. We nyusaa tasika wake. Kaĩ katiie kanisa na ainaa praise and worship. Nambĩĩa, ũyona moka mainĩte, ndikĩta ũmũnengelelia maiki. Ndiambĩa malondu maitetia, si haju biũ. So, ti lazima mũndũ ũkamũtavisye ndeto ya Ngai vau. Pastor ũngĩ ananĩwonie mũno. Ambĩa, ĩla ũthi kwambĩa kũtwaa ũfalume wa Ngai ũfalumenĩ ũngĩ wa Satani, mwĩitonyana. Nakwa namwĩa, no. Ngai ũtasindawa, ona vala ve maliko, nĩwĩsĩ ũlika. Nĩliko nake. Mũnene nĩtũmanĩa mbalĩ, mũnene no ngũũkĩa, mũnene nĩtũmanĩa mbalĩ, matukũ maina ũthela. Wathi ũsu naina nake nthĩ, nũndũ nĩ consult, nĩ lũnga mũndũ. Ndinaina nĩ, ndiũkathĩa Satani. Nĩina mbathi sya kwaka nthĩ, na ketha nĩ sya ũkathĩa Loto. Ndinina nĩkathĩe Loto, nĩĩvwe mbesa. Na wakyumwa ndinina mbathi sya kwĩkata. Na ndiosa Mbivilia ndimatavya ndeto ya Ngai. Ĩndĩ neeka naĩ va? Na nĩkwona andũ asu makwĩsa kũkita mũno, ĩ. Wĩsĩ kwĩ kaũ, twendee na mĩnũkĩlĩĩlya. Kwĩ kaũ kwanza wĩthaa mwingĩ mũno. Yu ĩla ũkwona walika katika ũsumbĩ ũno ũngĩ, kana wĩte ũsumbĩ ũno ũngĩ, wambĩĩe kũtavany'a ndeto ya Ngai. Na yu ũũtavany'a ndeto ya Ngai suo tũũtangĩĩwa. Na wa thanthatũ, wa katano, tũũkomana naku Captain's Lounge. Twĩũvũa mũno, twĩũvũa mũno ithuĩ ta athũkũmi ma Ngai. Ta athũkũmi ma Ngai. Na yu athũkũmi ma Ngai mũkoka, ĩmwe vu kĩlavu tũkalika vu. Ĩĩ, twĩ aingĩ maitũsinda. Lakini yu mũkambũĩa nza. Inyuĩ mwĩ mathambaũnĩ, nũmweteele nthembo vuĩ. Eteelai nthembo. Mashabiki maitũ, twendee na kũthukĩĩlya na mũndũ ũkwĩtwa. Thĩna nĩ nthembo ĩno, nũndũ mũndũ emea mathambaũnĩ. Nũndũ vavokaa nthembo. Ĩĩ, vau vena nthembo, vau vena kĩndũ. Vena kĩndũ. Nakwa nyie naumaalũka, nathi kũya. Ngũjaribu kwina, mũndũ akambĩa, "Aiye, twini ũla wa twini ũla ũngĩ." Ngamũkonsoti ngamwĩa, "Aiye, katwine kau kekoka." Kwa bahati tũkaina, o kamũndũ kamwe kakavĩndũka thayũ wako. Onethwa no kamiite kakew'a, "Ĩ, kwa kweli, mbona nĩta natiie." Natiie. Kakambĩa ũlika kĩmawazonĩ, ngakakomoa. Nyie mwene naina vaya na nathũkũma wĩa wakwa, ũla nĩtũmĩtwe Ngai. Najaribu kwosa ĩla ũndũ yaĩte va. Nũndũ ndwosekya monthe methaa me mathũkie mĩtwe. Wosa o kamwe, wakavĩndũa. Na wĩsĩ mainambumĩsya nthembo vau nyie. Mbesa ila maete vau kana ndila naĩvwa vau, nĩsyĩthaa ndiĩva athũkũmi asu. Ti nthembo ĩsu methaa. Ĩsu ti nthembo. Ĩsu nĩ wĩa. Kwĩva speaker syakwa, kũkua mĩio, kwĩva athũkũmi. Na tũyĩnũka. Tiw'o? Na ĩndĩ wakyumwa tũikomania kanisa. Ĩĩ, wakyumwa tũikomania kanisanĩ, twĩkĩte suti. Lakini kĩndũ kĩngwĩka, ti kĩla wathanthatũ ũkambĩthĩa nĩ vandũ fulani ũu nambĩte mathangũ. No, nĩ kwa ĩvinda. Yĩla Ngai wambĩa, fanya hii kazi. No, nĩkũne masakũ kwa ĩvinda fulani. Nũndũ wa kĩtumi kyanya, veva wa Ngai ũndongoesye nĩ kũu. Kũu, ũkethĩa no nilike kĩlavu ngaina. Lakini ndiũmĩtũmĩa ta job. Ti atĩ w'o kĩla weekend, na advertisete kũu niko hapa, niko hapa. No. Lakini ĩla navanga, nasya, "Vau nĩvo ngũthi." I'll go. Tufanye kazi. Na ningĩ twakomania nza ĩ, ndionia mũyĩkya mateke. Mũno, mũno kwanza nĩ kwĩtwe. Mashabiki maitũ, twendee na ũminũkĩlĩla na mũndũ ũkwĩtwa Kinyambu Boys Band. Wa mwenda no mwe, nĩwe na masyĩtwa mengĩ, wenda no mwĩte Honorable Daniel. Yeah. Honorable Daniel. Honorable. Na by the way, yu vandũ vaĩte kĩvĩla kya MCA. Nĩĩtia kĩla kĩnene. Oh yes, cha MP. Senator, MP. MP, MP. Mwai wakĩkwata mwa. Wakĩkwata mwa, wakĩkwata mwa, ndũkolwe nĩ ithyĩ. Thank you. Ndũkolwe nĩ ithyĩ athũkũmi, ithyĩ malondu. So mashabiki maitũ, ũmũnthĩ twĩ na mũndũ ũkwĩtwa Kinyambu Boys Band. Na nĩwe twĩ tũkũna story nake. Na Kinyambu Boys Band, by the way, ena story nzeo piũ, yani ena story. Yu ona ndĩsĩ simũnĩ yakwa nĩ mũsave ata. Ũndũ ineew'a nũkwĩtwa Honorable Daniel, wenda no ũmwĩte Evangelist Daniel. Na pia no ũmwĩte Zokolo, ĩla nzamba ya kũkinya. Anyway, mashabiki maitũ, eka nĩmũtavisye yĩetetwe kwenyu nĩ kwondũ wa Lotto Moto. Na wenda ũthaũka Lotto Moto, by the way, it's very easy, it's very, very easy. Osa simũ yaku mbaitũ. Osa simũ yaku, dial *570#. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwambĩĩa ũthaũka. Na nĩwathaũka mbaitũ, wĩose mbesa ino. Mbesa ino nĩ mbingĩ na namũtavya namwĩa mwakwata kĩndũ mbaitũ, mwĩkolwe nĩ ithyĩ. Na ethĩwa ve mũndũ, by the way, ũtonya kwĩtha kwenda to reach katika namba situ sya simũ, wĩna story, kana nũkwenda ku advertise naitũ, kana nũkwenda tũkũne story naku, wĩna story ũkwenda share, to reach katika 0729 521275, 0729521275, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mbaitũ nĩ tũnenete. Na nĩ mũtavisye nĩ wa kelĩ, wa kelĩ mũseo. Tavya mashabiki maku ũndũ ũũ, no mavoya, tũmine show. Tũmine show, Evangelist. Yu ala mũteombelewa. Enda mwelewe ve mwana wetu wa David. Yes. Ai mũkoni wa solo. Mũno, mũno, mũno. Akuna mpaka kokilo nayo. Ngua sya valukanga. Yeah. Na bado aĩ kiongozi. Alikuwa king. Si ndio? Aĩ mũsumbĩ. Yes. Ona pepe wana ũtongoi. Vau vena ũtongoi. Na aĩ wanga indĩ. Tiw'o? So, vai tofauti ya nĩtha nĩo kiongozi na bado nĩo mũtavany'a. Na nũndũ ũtavany'a wakwa nyie ndũkĩte, nambĩĩe kwĩtwa, "Hey, Reverend." No, nyie nĩ evangelist. Yes. Evangelist nĩ kũthi popote pale. Ũtavya andũ, nĩmatavya matũma mai kanisani. Lakini wona evangelist ekĩa kanisa, etha alikĩlwe nĩ etha mina nini. Alikuwa nĩ vevongo wa kwenda nyao. Mani. Yes. Lakini waĩlĩte ũthiũka. Ũtakuĩte kanisa. Ũtakuĩte kĩndũ. Ndũkakuĩte na nzembo. Ndũkakuĩte lĩu. Kamera sya ma evangelist. Waĩ, ndũkakuĩte lĩu. Lakini vala ũthi, ketha makũnenga, utapewa na utaendelea. Yes. Na utafanya kazi yako. Yes. Unaona? Haya, tuka twĩthĩa mũndũ wetwa Saulo. Saulo aĩ mũmbaya mbee wakwa. Saulo. Nĩ na kĩtonywa. Saulo. Nĩ na kĩtonywa. By the way, ũthũku ũla ndona ĩsethia nĩ mwandĩkĩku no oke. No oke. Tavika mweletunĩ. Mũkethwa rĩu vandĩke. Okay. Okay. Senator. Senator. Yes. Masai. Napoleon. Tena stock. Yes. Stock kubwa. Saulo akĩtaa ũmoa. Na abandĩlĩka. Na abandĩlĩka aendaa o kũla mai. Kũla kũndũ amoa. Akathi o kwĩngĩ asyoka ila ilavu. Akamatavya ndeto. Ĩĩ, ataũkĩa. So, mi siogopi. Yes. Na nitafanya hiyo kazi. Na nĩngĩ wetha wĩna mũvingo wa nyũmba, wenda ũvingũĩwa. Ũimbĩta. Njoka ndithũkũma na saa. No, manenga namba ya simu nũndũ itave na mĩvingo ya nyũmba yũkĩte. Namba yakwa ya simu nĩ 0726274670. 0726274670. Tiw'o? Kwa Kĩkamba? Ĩĩ. Noti. Wetwa noti mũonza. Noti mũonza. Ilĩ thanthatũ. 274. Nĩvũthasya nonye nĩsĩ Kĩkamba nĩ nyoka kũno. So, mashabiki maitũ, katika comment section, nenda mwĩtũandĩkĩe vau mũtũtavye, etha mena mũkũlyo, mũkwenda kũlya mũndũ kwĩtwa Kinyambo Boys Band. Tafadhali katika comment section tũandĩkĩe vau. Netha vena any other question mũtana kwĩtha mbaitũ mũyenda ũtũkũlya. Katika comment section mũtũandĩkĩe vau. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩ twamanza mũndũ kwĩtwa Kinyambo Boys Band. Na yoneka next interview ĩla tũkwĩsa ũmwĩta vano, euka ekĩte collar ya evangelist. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa maũndũ tũkũnĩte nesa. Alafu, ũmatavya kana ĩ? Oyu ti Kinyambo Boys Band. Tũnavĩndũkie tũtwa Kinyambo Melodic Voices. Kinyambo Melodic Voices. Yes. Ĩvulanĩte naĩ. Ithyĩ tũkũna comedies. Na nĩtũkũna sinema. Ti sinema ii sya tũmĩtũkĩ mĩtũkĩ. Nĩ sinema yĩna theme, kwa mfano Nigeria. Ngango ũtavye, inafanikiwe ona vu ĩtina. Nĩnavĩlĩte ĩla nyamũ yĩthaa yĩ liu. Namanda na Nigeria. Anaendete kwa act comedy. Na wĩsĩ va Kenya ndi comedian. Va Kenya ndithũkũmaa ta comedian. Nthũkũmaa ta mwanamuziki. Lakini mwana ũla twekalile na nthĩ nake vandũ. Paaya Quivers. Ambĩie, "You can make it." Namũkũlya, "What? You are a comedian?" Namwĩa, "No, I'm a musician." Ambĩa, "I will travel." Na nĩyo tangũ ĩyo soko act yakwa. Na na travel. Na Nigeria, nekala vu 3 weeks. 3 weeks nekala ndonana na ma comedians ala angĩ na andũ ma sinema. No ĩvw'a nanewe idea ya kũseũvya sinema yĩna theme ta ila sya Nigeria. Sinema ũtonya ona yathi ĩkathela nekambia part B, ĩkathela part 3. Yĩna theme kana kĩtumi kĩseo, yĩna mafundisyo ma kĩmaisha ma dunia. Na yu thĩna ũla nĩ naw'o mũnene nĩ wa kũmantha actors. Mũno mũno, actors meũka makona, when you are doing it, nĩtawaĩle kwĩtha wĩ mũĩve mbesa mbingĩ. No. Ĩla ũkwĩka kĩndũ ta kĩĩ, wĩthaa mũyambĩĩsya ũkĩka. Na mwamina ũkĩka, Nigeria. Nĩndyaendie nakũna ka nini, ka comedy kamwe. Mũthenya ũmwe. Mĩthenya ĩla ĩngĩ nakĩtaa ĩkala ndivundiw'a ũndũ ngwĩka. Ũnaĩle ũsyoka Kenya ngeka. So, ketha mũndũ ũkwĩw'a ena ũtũĩka wa kwĩka ata, wa kwĩthwa atonya kũ act sinema. Na nĩngĩ mũyĩelewa kana nyie nĩmenda andũ ala me nthĩ vyũ moke tũkũne sinema. Lakini mbora wĩsĩ ĩthĩa nĩwĩsĩ nũlekangasya ndeto syaku nesa ũte na wia, ũka tũkũne naku. Na kũũya nthĩ sya Ghana, Cameroon, Nigeria, na vaa vangĩ vetwa ata? Ve kathĩ kangĩ ka island, Comoros. They need people. Naku wendaa ũka act. Mũthenya ũmwe ndu ũkaĩvwa mbesa syaku. Wenda ũsyoka Kenya ũkasyoka. Ũkakũna ka advert kanini, ka sinema, mĩthenya ĩla wĩkala kũu na ũisyoka Kenya. Lakini nĩ kenda ũthi kũu, no wambĩĩe kwĩthoosya vaa Kenya, wĩthĩe nĩwoneke ũkũnĩte sinema kuma mwambĩĩo mpaka mwiso. Wakitiĩte ta either priest, wakitiĩte ta mũtumĩa, wakitiĩte ta chief. Nĩwona? Nĩ kenda woneke. Nyie namina ũkũthoosya kũu, nanengane video syakwa syathi kũu. Moke ma select masye nĩtwenda ũyũ na ũyũ na ũyũ. Hivi, maende manyo, makwate job. Lakini kũũ Kenya wĩthĩe no tũendee. So mashabiki, etha ve mũndũ ũtonya kwĩthĩa ena kĩnengo kana ũkwenda ũthũkũma naku, ũka, ona etha mwĩmea nata vai. Maũkũnie simũ vau. Kĩla tũtena nakyo nĩ cameras. Si sya kwosa mavisa. Lakini oyu kwĩsĩla mheshimiwa Mwengi wa Mũtuse, na athimĩke vola ũĩ. Mheshimiwa, mwathimĩka mũno. Tukwĩra tũimanza mheshimiwa, by the way. Tũimanza mheshimiwa. Nĩtũkwatie kamera. Na kwĩsĩla support ya Kĩvũtha Kĩbwana, Jessica Mbalu, asu onthe nĩmeũtũtetheesya vala vangĩ twĩtha tũi need. Nũndũ tũithi kwĩka, tũithi tela ngũ, twĩtana, tũmbanie vandũ. Nĩwĩsĩ mũndũ ũmwe mũsyĩ. Ndũka ũtinde ũmwe kaema ũkwata lunch. You have to get it. Na mũikwata fare wa mũtũnga vala muma. So nĩ twĩtha twĩ smart. Mbaitũ tũmanthane, nyie nĩtawa Kĩnyambũ Boys Band, kana Evangelist Daniel. Manthe, na twakomana, ngaũtavya next, ũndũ tonya ĩka. Yes, nĩkwĩta ata nyie, nĩkwĩta mheshimiwa kana nĩkwĩta. Anyway, you, tũiminũkĩlĩlya nũndũ nĩtweew'a wĩ evangelist, na nĩtweew'a wa reach andũ aingĩ mũno, mashabiki maitũ vaya andũ aingĩ vyũ. Nũtonya ũtũvoya ndatĩka ĩmwe, tũmine show ĩno mwa. Tũvoye mwa tũtengane mbee wa moko ma Mwĩĩ, Mwĩĩ atwĩw'ĩe tei. Aya. O ndatĩka mwa, alafu tũmine show ĩno, twĩnũke tũkathimwe. Aya, tũvoye, na tũyĩamini. Mwĩthukĩĩsya, wĩ vala wĩ, umya ngovia ketha. Umya ngovia. Kama ũkwamini, ũyĩthukĩĩsya. Umya ngovia. Nĩkũtũtethya. Eka twamini na tũyĩvoya. Tũvoye mwa. Asa Ngai. Eka nũke mbee waku, Mwĩĩ Ngai wakwa. Ndiumbũla thaavu syakwa, nĩ kana mboya syakwa ikaũvikĩe, Mwĩĩ Ngai wakwa, ite na isiĩĩi, Mwĩĩ Ngai wakwa, nĩ kana ndũkavithe ũthyũ waku ĩla ngũvoya. Asa Ngai wakwa, nĩneetwa vaa nthĩnĩ wa studio ĩno, Mwĩĩ Ngai wakwa. Nĩnengane mawoni makwa na andũ methukĩĩsye kĩla kĩ nthĩnĩ wakwa, Mwĩĩ Ngai wakwa, nĩwe ũndũmĩte, na nĩwe ũkĩte ũmbonia ũndũ ngwĩka, Mwĩĩ Ngai wakwa. Sisya ethukĩĩsye makwa. Nĩmambeteele na noketha nĩndonya ũmavikĩa, Mwĩĩ Ngai wakwa. Na ndinengane ũtethyo ũla ũnengete, Mwĩĩ Ngai wakwa, nĩ kana ngamatetheesye naw'o. Asa Ngai wakwa, nĩvoya, nĩ kenda vaikethwa na kĩsiĩĩi kĩmwe vaa nzĩanĩ, Mwĩĩ Ngai wakwa, kĩtonya ũsiĩĩa. Nyie mwene binafsi ndithi kũũthũkũma, Mwĩĩ Ngai wakwa. Nĩnaũvoya, Mwĩĩ Ngai wakwa, katũvetangĩe. Asa Ngai wakwa, nĩweew'a twĩ na idea na twĩ na plan ya kwĩka video na kũmanthĩa andũ ala me nthĩ me na inengo, mbesa, na mawĩa moo ma ũthũkũma. Asa Ngai wakwa, enda ũkatũvingũĩe na ũtwony'e kyeni. Tethya atongoi ala matũtongoesye, Mwĩĩ Ngai wakwa, mũtethye Mwengi wa Mũtuse, mũtethye Kĩvũtha Kĩbwana, mũtethye Jessica na atongoi ala angĩ, Mwĩĩ Ngai wakwa, matũkwete kw'oko. Asa Ngai wakwa, tetheesya studio ĩno nayo, Mwĩĩ Ngai wakwa, ĩla yatwĩta nĩ kenda tũtangaase kĩsevenĩ kyonthe, Mwĩĩ Ngai wakwa, andũ onthe matwĩthukĩĩsye. Asa Ngai wakwa, tethya na muziki ala me nthĩ, tethya ala me na inengo, Mwĩĩ Ngai wakwa, mate na ũwezo ũvika ta vu nĩvikĩte kwa kwĩtwa studio ta vaa. Asa Ngai wakwa, enda ũkanenge vinya nĩ kenda nĩsonge na mbee. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, nĩtwavoya taikia. Amen. So, mashabiki maitũ, show ĩ nthĩ ũmwe, Ngai amwathime na Ngai akwathima, the combination. We love you very much. God bless you. Twonane wa kelĩ ũngĩ saa 8. God bless you. We.